Oram oram viral wng tongmani o jaga no twi, o salnwi saltham romwi o jaga no twi to, o takhuk khoroksani jaga yang najago. Yang khe bini jaga sikon. Bini khe yang jaga kwbang. Kwbang. Hwnkhe jaga kwbang, jehetu ba lama kotor khaina hwnkha khe nini jaga kwbang no nanai, bini no khe naya. Amai hwnwi nwng khe age nwng bai salaijak, nwng khe age oro rina gosijak da tong? Gosijak kwrwi, abo khle ma bosomota tong, gosijak kwrwi, ani yang jaga khe ang risi riliya. Je agini lama no godi ta, khai di ta. Agini lama no thik khai di. Agini lama le bobo ba? Agini lama ba iko mon te tamla iko mare song ha rwi te kicha ungkoi phaika. Monon thik khai di ta. Mane o office kwtal bojak ni ayang phataro bo teibo lama tongo. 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 Agi tongo. Hwnkhe abono tamni bagwi le hwnkha tabuk nini ayang si teibo jaga hinwi tongkha. Ani khai Nwng gosijak hwnla sa jaga rok. Ke bita ta ang jaga ni gosijak kwrwi. Ang thwina se kasi tongkha, ang tatal no salangya. Thwina se kasi tongkha ang, bwswk ma tonglangnani. Hwnkhe agi bwswk bisi swkang ni simi yang twi khe it soling lama ba hani lama phano tongmani na? Abo tongmani, bosor rok le ang saimanliya, tongo, chao, tango, ani kunu kok kwrwi, khaio choro, thango himo. Nwng oro jaga rwnani kunu gosijak kwrwi? Ihe, gosijak kwrwi abo khai, keno gosijak kwrwi. Ang jaga rina Lama kwtal wngkok tangnani, nini ayang bo teisa sebui hana hwnkha khe nwng rinai da? Ihe, ang rimaya. Ani je ko pisi rina tanikha, ani jaga rikha, ang te maliya. Jodi no tangnani no lama kwtal swnamnani no hwnkha khe, tabuk o lama swnamnai rok biyang phaching nahana nangnai borok? Ta ang riya hwnkha yang mare song wngkok phaichingma wngkok sinai ta, ma nahanai ta. Ayang, ayang khe jaga tongo na? Ayang bo jaga kwrwi la, jaga sikon phano. Jaga kwrwi phano, jaga kwrwi ni kwrwi online no nok thikma khaiyan ta mono. Agin lama no. Agin lama no nok nai di ta biyang twi, bwswk twi tong, bwswk twi tamo. Nai di ta. Chimi tong oro bo. Aja yong, nwng khe o nok ni malik na? Oro age lama da tong twi? Ang bo hamjak phaimani balokma to balokha. Lama ang ko mono nuk phaima ta, obono nuk phaita. Ako to lama sikon kha nuk ta. Lama sikon no. Ani bwsla kok silsai tongo. Nini bwsla nang khana kok silsai tongo. Yang khe lama najagya, mane yang khe najagya. Oh, yango, yango homnai bok target khailai tongta orom borok rok ta. Yango mono nahana Tangwi sabai. Tangwi, mane tangwi target khlai oro ni borok rok hwnkha khe. Akong ta. Lama nana tangwi target khaina rok no kha. Chido tamungoi. No khe tam chaya khaikha. Tangwi tam sing chai khanya la ang ekta khai ba. Ba gari phayo koto accident wngmani koto angko wana chere masa ang bwsla khosai rohor ke sita rohor jangmani kaisa borok bai. Bwswk dukhu mankhuna bo ang saliya bumung. Chere masa khita jangmani ang bwsla si banti re horo. Bisi bwswk romwi no oro tongkhuna? O ma balok kha sing oro tongmani. 91 phayo borok. 91. Obo khe nongni jaga no na ke nok ke dokhol khai tongo na twi? Dokhol khai tong ta. Kagoj rok kwrwi. Ke ni jaga oro dokhol khaima kwrwi. Jot ni amalo. Oro no nok tangwi tongdi. Jot ni amalo bo oro. Ang sinai kwrwi. Jot ni amalo. Sigada. Jot ni amalo jokhon tei obo wngkha khe no bo oro dewal kaisa oro se. Gramani. Aro wngya hwnkha oro tisaka. Ang kose ano jaga sano. Dewal. Dewal jokhon tisaka. Tisaka de ngo dewal phai tongmai kata borok. Kintu mo keboni jaga ya, mo oko Onjo Sirin jaga si mo. Pano Mojumdar ni Bagan jaga. Bagan jaga se mo. Boro oro phai tong phaikha, phai tong phaikha de hakai. Phaikha, darka bo phaikha, bo bo. Ogo sim phaikha na ble, dorok sim phaikha na ble. Engga DMS, borok joton phai phaikha, DM joton phai phaikha. Phaiya koi. Au. 30 bosor se wng thangakai, tam kho thoksinani. Tongsi tong hini klang thangaka. Amtwi si. Hingke tini oro, oro kuthum laimani hingke, hingke o lama no twi si. O lama no twi na. Ang khai saimiya o lama no twi de kuthumka, tamni bai kuthumka, thaising se Narayan saba, borok saba. O lama borok naharmani aboni twi se ching kuthumo. Ba o borok oko Kishore Bhawan saka. Hingke iko hi, chini aroni Romen, Romen bo saka, hingke ang saka. Ang saichung to nukya bwlwi. Desni borok joto himnai, desni borok joto nungnai, cherai khonai, bura buri joto nukha. Hwnkhai Robindro khaito rili hinwi sajak borok. Yangni borok. Yangni borok. Acha. Ang ba je rinan agi rikha. Gan jaga riman kwarje takte se ribine khaito wngya. An jaga no borok naharsika abo khe ang saimiya. Ang riya, teka jaga riya ni sajak borok. Acha, nwng to jehetu boyos korongkha ba, o age, o lama rok khe ta o je bojak, o bojak amo khe borok kwbang nahanjak do tong, ta wansuk. Kwbang ya hi je bomani no. Bomani. Berak je tongma se na chigi. Je bomate. Je bomate na. Je bomate. Omo khe tan bagwi bokhna borok, borok ki. Obo yong bisa je samakai. Ayo twi kalayo. Thik ache. Twi kalayo. Hwngkhai tei o at kasa obo hwngkha kai bo. Yang sorok pai ko joton bong ayang kalaiyo hinwi bo ni sao. Twi bo thango. Tei abon porang tei kutamman chai malia. Ya je babe lama kaham khai thango chwng o je lama no agini jora tei ridi hinwi chwng bono chwng phone bo khaikha tei plus bo bai kok bo sakha. Tei bo phai tongo, phai tongo hinma mang oro hor rogo se sokpai khena, ten din phungo se nugo bono chwng. Chwng ono oro naising laikha bono adino. Mane bo sabo? Biswajit, Doctor Biswajit. Lama swnamya swkang. Bono naising da, lama biya di klangnai. Khe bo phaiya? Bo adino sokpailiya. Gai ten din phungo khe to nukha. Hingke je bo kok sama rok no nukha. Social media kok. Abo khaito nukha. Hingke abono twi nok tamo kubui tamo saiman khe sadi ta chwng. Abo je bo o petwa neta rok hino rangchak o hino bo, bo bono le rangchak nukha ba para o thangwi gundagiri khaio rok wngtwi rok hinwi bo sama rok nukha. Hingke chwng to khaima bo kwrwi, chwng bono bo bai mane walaina bo chwng thaiya, chwng bo bai susto khaino salaina hinwi bono nukha. Tei bo ari no bo sokpaiya. Mane o lama no twiwi. Hingke bini buphayung bai bupha haikha. Hingke bupha haimani o bono jora tei risi riya, risi riya hinwi iko yang naro nahadi hino. Hingke yang naro bo malik rina soiya. O malik bo sao je agi rina tang rikha, dagle ang tamni risi nabe yang je pis tongma nahadi. O kok sao ta malik bo. Hingke bini ayang khe tangwi nahana nai norok? Ehe, chwng to o je pis tongmani. O pis jora tei agini je lama, o lama no se chwng sano. A lama khe bo dokhol khai tongo na? Dabo khai to dokhol no khaijak, khum rok kaiwi. 3 foot moto chwng khurui bo naikha, amni chwng pep wngkor bo nai mano. Khurui tabuk phunuk mano. Abo hai ta. Bo je aro kutui tongmani bo sabono kutui khe neta rokno kutui khe omo khe neta rok khai na khe nok je miliui jomo yang twi lama khlaina nang nok khe khai. Mo hwnkhe to PWD ni under o se borok se khaio. Kuno oro neta no to ya. Hwnkhe chini area ba chwng teksa kaham khe khaina rwgano hinwi chwng salaina hai ma ta. Lama to kaham no wngkha. Kaham wngkha. Bo khe borok corruption rok wngkha. Tamo kok kwchar nang wngkha bono. Bo bo wngtwi hai rok khai ta satung. Wngtwi corruption khaio, ahai rangchao neta petuwa rok ahai rok hinwi ta satung. Obono sanani bondo khai tong ta. Bini thani proman tongo hwnkhe phunugwi chini bwskango tutung ta. Mane one te petuwa rok rang simi chalai tonglai rang chakra rok mane o proman rok sano. Mane bo, bo jokhon neta peta chikon mikon himwi chanai mwtwi hinwi jodi no amtwi chai tongo rok hwnkhe nwng direct bwskang hai phunuk phaidi. Chwngno proman so twi no mwtwi khai oro bo sao je oro corruption choli tongo. Oro bahai khe chwng corruption khainai? Omo PWD ni under o samung choli tongo. PWD ni samung under choli tongo. Chwng just kaham hamya de khai, kaham de khai, omno naikolna bagwi simi sisi chini thani daityo. Bazar secretary ni case. Bazar committee bo omno naikolwi tongo. Borok se bungo khai tong le, jaga dokhol khai tongo. Agini lama bomtwi tongmani tak bwtwi wng thaka. Bo oro turning rok wng thangkha, omo hai rok wng thangkha hinjo. Bongni jaga turning khe borok dokhol khai se turning omo. Te 3 foot, 4 foot bisingo lama tongmani, omo ta khaikhe bo turning nong sinai ble. O lama no jodi chwng suja jodi khaikha hwnkhe jibon phansa omtwi wngya, accident wngnani kunu nungbo thangya ta, omo hai ta. Kaka, okhre se kheno, ya, ani sana lama nang ya. Side kheno. Hwnkhe norok amo bo nai thang mano. Boni boundary nai sinai di chwng cherai phangni simi nugwi phaijak. Cherai phangni simi no phaida iko tabo building nok rok tanglai tongo. Agi bazar committee ni wall rok tongwi mani wall rok jora swbai pai tak nok rok tanglai tonglai. Mane o hati bisingo nok tongmani abo borok ni no? Borok ni no. Kintu borok mo illegal babe hai khe tongo tabuk. Bokni ano kun proman potro kwrwi. Tamani bazar ni o committee, hati ni jaga bazar tamo se. Committee bohon khai tongo, as a bazar committee tongwi. Bazar committee bongno tongkhai, oro kwrwi wngwi bongno toni tonma se. Na abono tei khe norok kuno bo bai kok se banglai ya ta. Amo kun banglai ma kwrwi. Tongthon. Bo tangwi bagwi muti khe dokhol khai se ngomno se hino. Nwng jaga ri khe ni nwng tong tong di ta. Nono ba si tong. Biaini babe jaga dokhol khai ta lama am se no khai tongo. Hingke wall rok swbaio, tom rok khaio, khum rok khaio, hin lama lama tep dokhol khai yango naha dino. O bekti khe bo bwswk jaga ri sinai ba. Bo rimang tongo, rimang tongo, bo tei bwswk serna se, hingke nokhe dokhol khai tei habrwk, habrwk, nwng ba omo tam proman khai phunuk. Bo se biyani khai je ulta bo se tei se ne, ta. Peto neta rang se, omo bini bom hai kok khlai khe ba. Ani mote khe mo, bo map se ma sanai. Omo je khai bo rok. Ono tho bo borok rang se kha peto neta, a borok no ma phung hai jang khai, hai khe yakar ya. Mane norok tong phala lai jak je bo. Chwng bo tong phala jak na. Asuk bo chawi phung hai siri siri bo chawi bo da flik flik khai. A da phunuk ma som, som no phunuk. Chikon network, bo chabai peto khe ar phunuk ma jate rok jani bai no. Chwng bortomano to chwng muchung yango kombe jotono kaiman tangno. Acha, omo paran mo kita mo hanjak na, nang Sim mokai Dagya bazar romjago, Dagya bazar exactly. Romjago. Je location ke Dagya bazar, purbo simna, bisini andaro khobjago ta. Paithak naimung tamo norok bini thani tamo O bo. Je lama amo tamo bo to, o lama nok khe tamo chwng san na khe omo khe tong sidin tamo wan chwng, sidin bo chwng to. Nayo, chwng nayo. Jodi bo jodi o lama yakarwi rikha hwnkhe oro to route road bile crossing, gari bai gari crossing khaina se jaga kwrwi. Hingke omo just chwng kisa phiya mankha hingke moda ama tiksa wasa war khamu. Tak just tong khainai mo mwtwi haino lama wngthakai oro accident ba wngsinai no. Omo hai mo tiksa yakari kha hingke belai chao ta. Amo se request khai hingke bo o je illegal jatra jat samani tamo corruption rok tong jatra jat bomno bohon khaina hato. Corruption jodi bo nugwi tongkha, hwnkhe ba bo phunuk paito, chini thani proman tongo hwnwi bo phunuk paikha, hwnkhe chwng amno sikar khainai. Ajera dus rok ta ridi, kaham kwrwng khai jotono tonglai thang nangnai elaka basi, omono se nai laio chwng. Bazar. Chwng uansukma bai khe obono ta, oboni bagwi kisa problem kha lama, nahar chika bo ayang o, ayang tei kaisa ni to thani hi dagi o, tei kaisa bwrwi no gosi ya. Hwnkhe amno no bo peto neto rang thokai chao. A kok rok sata khe bazar ni koro kwbangma kotok mani wal, wal onek kotor kotor tong mani swbai swbai kha. Nok swbai. Iko borok no nok tangnai rok ta Biswajit. Hmm, borok swbai kha ta. Duita tinta motor swbai kha. Wal. Hmm, wal. Saya bono wal swbai kha ta. Wal swbai phuru kisa saka. Saka. Hwnkhe sapan bo amo manwi no haya ta. Hwnkhe ta, hwnkhe tak amo to paikha, hwnkhe tak teisa lama se chikon ni tono, hwnkhe ba iko ma salai kha ta amo. Abono tabuk nang paithak naimung tamo bini thani. Bini tamo nai. Mane je o je pis tongmani, usuk tei yakari khe no, chao ta, aswkno chwng tei kubuni kichu saya je nok tang tongma rok bo aswk kunu hiya bono, sudu lama je pis tongo, mane omo to tabuk agini lama. Ni agini lama se tongo, pis se tongo ayango. Agini lama ba a pis jora no rikhai no wngo. Bo to amni kok sil se, bo to bini yang jaga se bini kok sil so, bini jaga se. Bini jaga rok se. Yang nana tongmani yang malik be kok salai se, ya sung malik usung ka, malik bu yang rena go se yang saga. Ang bo khe sao bini yang sino. Ngai apni sung nai nai ta khurui ayango pis tongo. It tongo, agini it tongo, pis tongo. Tongo, pis. Tamo bono biyai ni babe dokhol khai. Hmm, hmm, iko chwng godal bo tujai khurui phunuk mano, nongno. Obo iko abono ta. Tam sai tong nang. Biswajit Debbarma. Yang ke president na? Hmm. Yang ke? Ani mungkha Autumn Debbarma. Bazar president, Dagya bazar president.